Badapatan lagi lawan ulun di Budaya Banjar dalam Papadahan. Kaya biasa jua, dalam video ini ulun handak mamadahkan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Mudah-mudahan papadahan-papadahan urang tuha bahari nang sudah kada tapi ingat lagi diingatan, lewat video ulun ini bubuhan pian menjadi ingat lagi. Kemudian nang kada tahu lawan papadahan-papadahan bahari bisa mengambil hikmah dan pelajaran dari video ulun ini. Sebelumnya ulun ucapkan dahulu gasan bubuhan pian seberataan, bubuhan dasanak-dasanak, bubuhan kula-kula nang sudah maitihi lawan video ulun ini. Papadahan nang handak ulun sampaikan ini lewat video ulun ini adalah sebuah papadahan yang biasa dipakai di dalam rumah tangga, artinya di dalam rumah kita. Papadahannya ini bunyinya kaya ini. Hadapi apa nang ada di piring. Papadahan hadapi apa nang ada di piring ini maknanya apa yang sudah kita dapat, maksudnya yang sudah kita dapati dari hasil kita bagawi, apa yang kita dapati itu kita nikmati, kita rasakan hasil kolehan kita tadi, dari kolehan bagawi tadi. Kemudian kita syukuri apa yang sudah kita dapat dari apa yang sudah kita gawi tadi. Dalam masyarakat sering kita temui ada urang nang cangkal bagawi. Inya kawa memiliki apa aja nang urang beisi, inya bisa beisi. Tapi inya kada kawa menikmatinya. Inya kada kawa merasakan apa nang sudah inya dapat tadi. Nah, di sinilah maksud dari papadahan hadapi apa nang ada di piring, artinya kita bersyukur. Apa yang sudah kita dapat ini kita syukuri aja. Jangan meitihi urang lain. Jangan meitihi rejeki orang lain. Tapi rejeki apa yang sudah kita dapat, itu kita rasakan, kita nikmati. Di sinilah ada sebuah pembelajaran rasa bersyukur kepada Yang Maha Kuasa atas pemberiannya. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ini, ulun mohon maaf. Kemudian ulun sampaikan pula lawan buhan pian seberataan nang masih belum like, nang belum masih men-share, kemudian belum men-subscribe-kan kah juga tu, mohon aja pang di-subscribe lakan. Nah, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.